Jézi i an mitan an nou, zyé a'y i ka tonbé si nou, vwa a'y ki dous, ès ou ka tann? Mwen vé béni zòt tout, mwen vé béni zòt tout, vwa a'y ki dous, ès ou ka tann? Mwen vé béni zòt tout. Wi, sé sa. Vwa Jézi dous, ès ou ka tann li? Paskè i vé béni nou tout. Wi, sé èvè stwòf 1 a 560 la, Jézi i an mitan an nou, kè an ka di zòt byen bonjou, Jean-Pierre ka di zòt byen bonjou. Toujou chonjé sa, toujou chonjé sa, Jézi i an mitan an nou, nou pa tousèl. Wi, nou pa tousèl an dimanch 28 aout 2022, kèlkèswa la ou yé, kèlkèswa sitiyasyon a'w, Jézi la èvè'w. Ou lajòl, i la èvè'w. Ou lwen a fanmi a'w, i la èvè'w. Ou tousèl si an lilèt, i la èvè'w paskè jistèman ou pa tousèl. Ou ka santi ou ka néyé adan lapenn é difikilté a'w, Jézi, i pé ké lésé'w néyé, i ké fè'w rèmonté. Ou kouché si kabann a doulè la, i la èvè'w, i kouché la èvè'w. Ka ba'w fòs, ka di'w tchenbé. É wi, ou pa tousèl. Alò, an di nou jòdi, dimanch 28 aout 2022, nou ka di Papa mèsi. Nou ka vwè lèson a jòdi la. É tit a lèson a jòdi la, sé Pen kasé é diven vèsé. É sonjé paragraf maké la pou nou sa gadé an tèt an nou. I ka di nou, séla ki dous la ké adou manman, paskè yo ké érityé latè. Ou ka twouvé sa adan Matyé 5, vèsé 5 la, é sé vèsyon Louis Segond la. Nou ka priyé Papa. Papa, mèsi anpil. Mèsi pou lavi la. Mèsi pou tou sa ou ja mèt douvan nou, tou sa ki ka fè nou konprann kè ou byen la, ou ka ègzisté. Wi, ou ka mandé nou rèsté dous adan sé krézé la, rèsté dous. Pou lèson a jòdi la, kléré nou, pou kè nou konprann ka ou vé di nou. Kabèch an nou pa fèt pou trapé kabèch, pou kè yo ban nou kabèch, mé pou kè ou ban nou fré la si Jézi. Ou aprann nou ki moun ki Jézi, é sa chak jou. Mèsi anpil dè pèmèt kè sa fèt, kè nou ouvè kè an nou pou sa. An priyé'w an non a gason a'w, sé sa menm. Alòs, Oswald Chambers di kè fo nou sé on pen kasé é on diven vèsé pou sé lézòt la. Dapré vou, ka i té vé di pa la? Adan sa kè ou pé li adan Bib la, ou ka twouvé ka a moun ki twouvé yo kasé pou sèvi lézòt. Adan misyon a'y, Moyiz sipòté dé lanm a koméraj é a kritik ki pa fini, alòskè i té ka mennen pèp la an dirèksyon a latè la ki pwomèt la. Adan misyon a li, Jozèf fè on vwayaj ki mennen'y a viv trayisman é fè lajòl, paskè i rivé a twouvé'y adan pozisyon la i o sèvis an Éjip. Adan toulédé ka la, Bondyé pèmèt sé sitiyasyon lasa pou kè lavi la a pèp a li twouvé sé dékò a gras a li é a bon kè a li, non sèlman pou yo, mé osi pou byen a lézòt. Bondyé pé sèvi èvè nou menm mannyè la. An kòlè oben blésé adan dé sitiyasyon konsa, sa fasil, sa fasil menm. Mé kon nou vwè yè, Bondyé ka ban nou dousè la é sajès la ki fo pou sipòté sé biten lasa, épi pasyans é san rankyè. Annou li Ézékièl 24, vèsé 15 jiska vèsé 27 la é pozé nou kèsyon lasa, ka i ka pasé adan pasaj lasa? Pouki Ézékièl twouvé'y adan krézé lasa? Ézékièl 24, vèsé 15 a 27. Vèsé 15 la. Mi sé pawòl lasa kè Létènèl voyé ban mwen. Fis a nonm la, mi, an ka woté pa on mò brital sa ki douvan zyé a vou ka fè sé bonnè a'w la. Ou pé ké jémi menm, ou pé ké pléré menm, é sé dlo a zyé a'w la pé ké koulé. Plenn vou san di pon mo, é pa pran dèy a sé mò la, maré tiwban a'w, mété soulyé a'w adan pyé a'w, é pa kouvè bab a'w, é pa manjé pen a sé lézòt la. An té palé ba pèp la lè maten la, é madanm an mwen mò lè swa la. Lè landèmen maten, an fè sa i ban mwen kòm lòd. Pèp-la di mwen: Èskè ou ké fè nou sav sa sa vé di, sa kè ou ka fè la? É an réponn yo: Mi sé pawòl-lasa kè Bondyé voyé ban mwen. Di tout Izrayèl sa: Mi sé konsa Sényè-la Létènèl ka palé. Mi, an kay sali sanktyè an mwen, ògèy a fòs a zòt, sa ki douvan zyé a zòt sé bonnè a zòt, sa ki ka senbolizé lanmou a zòt, é sé gason a zòt la é sé tifi a zòt la kè zòt lésé la, yo ké tonbé pa fè-la. Zòt ké fè alòs kon mwen menm an fè. Zòt péké kouvè bab a zòt, é zòt péké manjé pen a lézòt. Zòt ké pòté tirban a zòt si tèt a zòt, é zòt ké mèt soulyé a zòt an pyé a zòt. Zòt péké jémi menm, é zòt péké pléré menm. Mé zòt ké atè pou péché a zòt, é zòt ké kriyé antrè zòt. Ézékièl sé ké an sign pou zòt. Zòt ké fè ègzaktèman kon li i fè. É lè ou vwè sé biten-lasa ké rivé, zòt ké sav kè an sé Sényè-la, an sé Létènèl. É vou, fis a nonm-la, jou-la ou vwè kè an ké woté sa ki ka fè fòs a yo, jwa a yo é glwa a yo, sa ki douvan zyé a yo sé bonnè a yo, é sa ki pou yo ka senbolizé lanmou a yo, sé gason a yo la é sé fi a yo la. Jou-lasa, an moun ki chapé lajòl ké vini owa a'w pou kè zòrèy a'w tann sé pawòl-lasa. É jou-lasa, bouch a'w ké ouvè èvè moun-la ki chapé lajòl la. É ou ké palé, ou péké san palé. Ou ké pou yo an sign, é yo ké sav kè an sé Létènèl. Bèl pasaj, bèl pasaj menm. Adan Ézékièl 24, vèsé 24, vèsyon Segond 21 la, Bondyé ka di: Ézékièl sé an sign pou zòt. Zòt ké fè ègzaktèman kon li i fè. Lè ou vwè sa ké rivé, zòt ké konnèt kè an sé Sényè-la, Létènèl. Adan sa kè Ézékièl ké viv, pèp Izrayèl la ké sèten dè vérité-la si ki moun Bondyé té yé, é a pa dòt ki Létènèl. É vérité-lasa, yo ké viv li adan akonplisman a pwofési-la kè lavi a Ézékièl té ka senbolizé é soufrans-la kè i pasé. Nou pa sav konmen moun ké vwè Sényè-la, Létènèl, atravè nou, atravè nou é sa kè nou ka viv kòm blès. Alalong, lavi-la li menm ka kasé nou. Pèsonn pé pa chapé a sa. Pèsonn. Kijan zòt viv sa lè ou vwè kè zòt té kasé? A ki sé lèson-la ki sòti dè sa kè zòt viv la? Ki mannyè nanm brizé a zòt lasa, Bondyé pé sèvi èvè'y pou édé dòt moun? É wi, sé si kèsyon-lasa kè nou ka bout pou lèson a jòdi-la. Lèson a jòdi-la ki sété Pen kasé é diven vèsé. Annou rèmèsyé Bondyé. Papa, mèsi. Mèsi dè fè mwen sav kè sa mwen ka viv la ka montré lézòt chimen-la. É a pa nenpòt ki chimen, chimen a'w la, vou ki sé vérité-la é lavi-la. On nonm kasé, silon jan i ka viv moman rèd lasa, ka montré lézòt glwa a vou, ka montré pwisans a vou, ka montré siprémasi a vou. É sé konsa kè an pé a menm dè di: Sényè, mèsi pou sé bout rèd lasa. Mèsi paskè yo tini on wòl pou mwen é pou lézòt. Mèsi dè vi kasé an mwen lasa kè ou ka ranmasé pou syèl-la. Paskè vi kasé lasa ki fè mwen tyenn sèl pozisyon-la ki pé sové mwen, pozisyon-la ki an Jézi, é ki ka aksèpté tou sa kè nou pé pa chanjé, si a pa dòt biten ki karaktè an nou. Wi, Papa, mèsi pou tout. Mèsi anpil. An priyé'w an non a Gason a'w. Sé sa menm.